Mino-zhiwebziwin aawan niin da gchi-mshkawziiwin. Aanii, niin Lucas, bekaa ndaaw gwiiwzens. Miinwaa maaba mkoons e-bshigenmag damnowaagaans. Nbishgendaan miijyaanh e-wiishkbang baashkminsigan miinwaa wiishkbang bkwezhgan. Dash wiikaa piichin nda-maazhii. Gda-waabndaan na, jiinaagwa niin gaawiin gii-mino-zhayaasii. Dash niin gii-zhichge gego e-nishisnok. Niin gii-pagjiikwaa nwiijkenh Lisa biiskang shkiinzhgokaajganan. Gii-zhi'aa wii-mwid wiin kina da enji-kinoomaageng aachkinganan. Pii gii-ni-giiweyaanh, gii-nkweshkaag ndo-ngashi. Gii-nisaadendam, waabndamaanh da dengwe nisaadendaagwak. Gwis, kiin gii-zhi'aa gwiijkenh Lisa wii-mwid. Wiisginewad gwaya e-zhayaad gaawiin nishisinoo. Gkendaan na aanii dash? Kiin gdaa-pane-mino-zhiwebiz, ndo-ngashi gii-kida. Gkendaan kiin gii-zhichge e-nishisnok. Dash ginisliben. Aaniish edming wii-mino-zhayaang? Gii-ndakendaan. Ngashi gii-aabtoojiinig gii-atin. Pii wiin gii-zhichged, da de'em gii-bmibide. Mino-zhiwebzing zhinoomaagen pii kiin kidyin mino-kidwin. Mino-zhiwebzin gdo-dawemaa miinwaa gego bneshiinh. Kiin gdaa-mino-zhiwebiz gwaya wenesh e-jiikmik, wenesh e-zhayaad nisaadendang. Mino-zhiwebzing miinwaa dbaadendmowin wiinwaa wenesh e-piitziwaad biinish kiin. Mino-zhiwebziwin zhinoomaagen pii gwaya gego menezid. Miinwaa mino-zhiwebzing zhinoomaagen pii kiin zhichgeyin gego e- nishing. Gnesh ndikendaan gaa-kidad miinwaa gaawiin niin gii-nbaasii kbe-dbik. Niin gii-ndawendaan wii-mino-zhiwebziyaanh miinwaa geget wii-mino-zhichgeyaanh. Dash mii go zhe miinwaa mii zhe gaawiin gego wiindmaagewin. Niin gii-aanjitam wii-bi-aawyaanh e-gchi-mino-yaad gizhebaawang. Miinwaa gizhebaawang ntam gaa-zhichgeyaanh, pii ngashi gii-zhisdamaag gizhebaawang wiisniwin, gii-wiindmawaa miigwech. Aazhwe-daabaaning niin gii-mino-zhiwebiz ezhi-shkitooyaanh. Niin gego ngii-kwejmaa shki-gwiiwzens wii-nmadbid shweying yaayaanh. Niin gii-aanskaanan nda-nbe-gwiwnan, gii-zhiwag nookshkaagin miinwaa mskwaa. Niin gii-zgaknaanan nda-damnowaagaansan miinwaa gii-naasdoon nbaagan. E-kinoomaage-gamgoong niin gii-naadmawaa wii-mkang da-kinoomaage aanskinaagan gegwa. Niin gii-kendaan mii owe minik ezhichgeyaambaa. Gii-kid, "Mino-gizhep kina nwiijkeyink." Niin gegwa gii-mjiwenan da-shki-tisigenak miinwaa zhibiignaatigook. Dash gii-waabmaa Lisa. Da-shkiizhgoon gii-boode-waabminaagdoon. Gii-niisaa yaad ningaaj. Geyaabi maanaa-zhayaa. Niin gaawiin njida gii-pugjikonaa. Gii-kid nisbitenaa. Lisa gii-miinig zhoobiingwewin. Mii go we gii-kida. Niin gii-nenastowaamdaan owe mino-zhiwebzing. Geget gchi-aawan. Dash niin gegwa gii-mino-zhiwebiz. Apii gii-giizhtoowaa kinoomaageng, gojiing gii-baabiichige niin ntam zhooshjiweganing. Miinwaa gkendaan na? Niin mino-zhayaa miinwaa gchi-nendam biinjiying. Niin gii-bekaayaa miinwaa mino-zhiwebiz. Gaawiin gii-nshkaadzisii. Miinwaa niin gegwa gii-mkaan gchi-nendamowin. Naadmawag gwiizens wii-mkang da-bkwaakwad. Gii-daapnaan e-niiskaandaagwak gegoo gaawiin niin gii-dbenziin. Mino-zhiwebzing miinwaa zhichgeng mino-zhichgewinan gii-zhitoon da-de'em wii-waaskojiiyaak. Gii-bshigendaan paa-wiijiiwag niin ndo-gashi wii-giishnadoowaang miijim. Gii-jiganamaa saaknamaa shkwaandeman. Gii-zhi'gon wii-gchi-mino-zhayaa. Miinwaa gaa-shkwaa-giishnadoowaang niin e-bshigenmaa damnowaagaans miinwaa joowewin, gashi miinwaa niin gii-naadmawaanaa mdimooyenh wii-tkamsed miikanaang. Niin gine aapjita mino-zhiwebziyaanh, gchi-nendamaa miinwaa ayaamaa nendamowin gnawaabmag noos nbaad niigaan mzinaatesjiganing. Wiin gii-nbaa gchi-pabwining, gaa memkaach wiin da-nbaaganing. Dash gii-ozhi'aa waabowaan miinwaa gii-jiimaa getdabaang. Niin gii-naadmawaa ndawemaans wii-dkobdood da-makzinan sabaabiinsan. Niin gii-gchi-nendam waamdamaa zhoobiingwewin dengweng. Aawan mino-zhiwebziyin maamkaadkamig kina gwaya ezhi-yaad. Dibishkoo miigweyin e-tnisad e-nabagizid wiishbang bakwezhigan. Niin bshigenmaa niin dowaabiish da-waaskonesing. Aawan gchi-gegoo mino-zhiwebziwin eteg gchi-gegoo mashkoziiwinan. Niin gaawiin geyaabi da-zhichgesii aakwaadzing nikeyaa dbishkoo. Niin gaawiin pugjikwaasiig bebkaanzijig miinwaa gaawiin da-gchi-gbaakwziin shkwaandem. Niin gii-boontaa awya e-zaagzid miinwaa da-mjiwenan da-damnowaagaansan. Niin gaawiin da-noondaagzisii maage zhichgesii wii-gchi-noondaagwak. Mino-zhiwebzing aawan gegoo gwaya waa-zhi-kendang. Miigweyin bebkaanzijig miinwaa kwedweng gaa gegoo neyaab. Naadmawad bebkaanzijig aawan wenpanak waa-zhichgeng. Apii giin aawyin e-mino-zhiwebzid da-bibskaamiimagad neyaab giin.